Kanga kümdangang, arogo nungertem. Oja, oba, nechirtem, kanga kümdangdakjang. Talaki toktsür, ministry tenzükba agi sünger lir. Shitaka donao ya. Talaki toktsür, ter shilem sarutena, revival ya aor lir. Takasa, tashi ni Yisu tenüng nung. Talaki, ter shilem ajunga, ter züngdak bendenang, tekülemdak bendenang. Ter shilem bendeli, lak lak harudang li, revival yasa, tesümangtsü poktetogo. Ado, tanela agütsür, Tsüngrem anema inyakba, blasphemy of Holy Spirit. Tanela Temeshi anema menaba, Naga nunger ajak dang aor lir, ministry tenzüktaro nenoka. Kodang ta sayurogo. Tasü danga arogo pastorbai dang he. Pastorbai dang funeral service agir aotsü sür nung. Ministry jagi masütsü. Saka pastorbai dang asütsü. Koba kongsangsa tejang matang lir, lepdoktsü. Ya kümdangdakjang. Nechir ministry nung süna tudaktsü, kümdangdakjang. Arogo church, arogo. Kanga meita liang mano, kanga saksalemang mano. Ya rurago. Artang nunga joko ya tenzüktarogo. Shitaka dai samul. Kümdang nai. Yagi süngdar alimaji. Dimapur nung joko ter shilem abener mali. Tsüngtsüng adem dang külemi. Tetsü otobuna ao church aotsü tabai. PHE-rem. Ministry balalai. Tenet ali nung ministry tenet jagi aor. Ter shilem meshia bena aor. Ya koda sütsü asenok. Sangkümer zükji külemi indakjang, aluruba nung nang shimdangtsü, anungji nung ta ni Yisu tenüng nung ashir, arogo kanga kümdangdakjang. Ministry jagi tasümangji funeral service agia mendoktsü. Nisungtsü nang shitak mesükba lenmang ka lir, saka iba lenmangji tasüba lir. Kümdangdakjang ta ni Yisu tenüng nung ashir. Ya ni kü tenük agi nguba ashir. Ni ibaji rara jajar. Kinunger chirem shinga. Sentep ki yutsür nenok ministry maotsü. Sentep ki aotsü. Ozü chir mi or ni shinga. Metemertem ta jaror. Ministry nung worship tesümangtsü chunga nir. Ken kanga chunga tener. Apa, ni aotsü maotsü longkum char kibagi, ozü tanur tiki longkum odang shimir. Apa, ni oti ni maotsü, oja na aotsü, apa na aotsü sentepi. Shinga ministry maotsü, worship jagi maotsü, Yisuji sentep ki nung. Chumukini mao church nungji Yisuji lir. Alang nung ya Yisu lir ta, ya toktsür tangai to ta. Nai ada tangsa Yisu tenüng nung ni, Yisu tenüng nung Laishiba amer ni ya ashir. Kechiaser Laishiba nung shiogo Mathi tapu 24. Tiyazü ainkar jenti adoktsü. Aser nisungtem mak mak shimak taktsütsü. Aika mashi leni anitsü. Yisu tenüng nung ni tanga manga Laishiba amer ya ashir. Mokokchung nunga ya ataloktsü. Shiba tenarong aden, Artang nung ya pai angaang. Yisu tenüng nungi ni ya ashir. Arogo toktsür külen, mashi mashi nemzürtem, recommend meban, saur nela bener külen, nung ta Kibubai ashir, shiba tenarong aden pai angaang. Ya tenzükogo joko, arogo kanga meitang mano. Kerang keranga meita liang, meno miyangtsü. Kerang keranga meitang. Meno miyang alir, aolimai arogotem, yagi joko tenzükogo. Kerang keranga meita litsüba mapang. Molomiji item purtem asoshi lir.